On dit pon bonjour à Tit Louis ? Ah, i faut que j' vous l' demande. Ah. Vous savez que quand j'arrive quelque part, les gens, ils sont tellement contents qu'ils font « Ah ». Les gens qui font « Ah ». Non, les gens, i font cha pon, vous autes, mais les gens, quand i m' voient arriver, i font « Ah ». Ouais, ben, ch'est trop tard. J' vas recommincher m'n intrée. Je n' vous l' fais pon dire. Non, mais vous voyez, vous avez des gens qui sont, et pis des autes qui l' sont pon. Alors, quand on parle du village, on dit : « L' village, ch'est chi, et l' village, ch'est là, faut ête habitué pour vive là-d'dins, et tout cha. » D'accord, j' sais. Mais l' village, il est pon parel quand qu' ch'est l'été avec quand qu' ch'est l'hiver. Ah, quand qu' ch'est l'été, ch'est agréable. El rivière, alle coule, l'herbe, alle est verte, les vacanciers, i s'amèn'tent avec les cavaranes, les estivateurs. Oui, cha s'installe là d'où qu'i veul'tent, et cha n' demande pon permission à personne. Alors, à mi, on m' dit : « Monsieur Tit Louis, que vous avez d' la chance ed vive à la campagne, à l'air pur. » Ouais, mais i vienn'tent jamais quand te carries fumier. Dins un biau cade, d'accord. Dins un biau cade. Nous autes, on est dins l' cade, on l' voit pon. Ah, regardez, j'ai m'n oncle, il est grenadier d' réchauffe-eau. Il est dins un cade, dins l' cuisine. Nous autes, on l' voit, l' cade ed m'n oncle, mais li, i l' voit pon. Vous savez, les vacanciers, ch'est comme les ourlons. Cha s'amène toujours à l' belle saison. Cha s'amène avec les nappes in plastique, les gobes in plastique, les assiettes in plastique, les poulets in plastique. Ouais, je n' sais pon d'où qu' ch'est qu'is achèt'tent cha, mais vous les mettez 40 minutes au four, vous pouvez maquer les plumes et les os avec. Mi j' vos bien qu'i n'a des estivatrices qui vienn'tent à m' maison pour m'acater eune paire ed poulets d' temps in temps. I n'a eune qu'alle dit l' semaine passée : « Pardon, monsieur Tit Louis, ils ne sont pas nourris aux hormones, vos poulets ? » J' dis : « Non, madame, i sont nourris par ichi. » Mais je n' sais même pon d'où qu' ch'est, les hormones. J' vas pon invoyer mes poulets minger à l'étranger. Ch'est mi qui les nourris. Non, mais les vacanciers, ch'est comme cha. Cha s'installe n'importe là où. I m' demand'tent... Mais quand i n'a de l'herbe, vous voyez les vacanciers. Même qu'Élise, alle m' dit, el mos passé : « Tit Louis, te f'ros miux d'aller vir dins t' pâture, i s' passe quéque cosse ed drôle. » « Ah, j' dis, à quoi qu' t'as vu cha ? » Ben, alle dit : « Rosette, alle est énervée. » Oui, parce que Rosette, ch'est no vaque, hein. Em' femme, ch'est Élise, em' vaque, ch'est Rosette. Ouais. Pour mi, ch'est deux sœurs ed lait. Alors, j' dis : « J' vas aller vir qu'est-ce qui s' passe, mais j' dis, commint qu' cha s' fait qu' te treuves qu'alle est... » « Ben voilà, alle a s' tête incouinée dins l'hayure, et alle fait des moulinets avec es' queue. » J' pinse à mi-même, alle n'a del chance. Silence ! Alors, j' m'in vas vir dins l' pâture, quoi que j' vos ? Eune cavarane. Quate personnes à quate pattes dins l'herbe. J' dis : « Quo ch'est qu' vous faisez là, vous autes ? » Alors, i n'avot un vieux ménage et un jeune ménage. J'ai compris après que el vieux ménage, ch'étot les parents del femme du jeune ménage, vu que ch'est grand-mère qu'alle a relevé l' tête. Et pis alle dit : « On peut pas, on n'a pas l' droit d'ête ichi ? » « Ben, j' dis, acoutez, ch'est m' pâture, vous avez rintré sans d'minder l' permission à personne. Admettez eune minute qu'i n'arot un taureau d'dins. Oh, vous voyez vo cavarane in carton, d'où ch'est qu'alle dingue ? » Alors, j' dis : « Bon, ben, vous y êtes, vous y êtes, mais j' dis, quo ch'est qu' vous faisez à quate pattes dins l'herbe ? » Grand-mère, alle dit : « Nous cachons à pichoulits. » « Eh ben, j' dis, cha va pas mieux. V'là les estivateurs qui ming'tent de la fourrée. » Alle dit : « Non, c'est pour faire à la vinaigrette pour not' souper. » « Bon, ben, j' dis, acoutez, puisque vous y êtes, vous y êtes, restez-y, pis ch'est tout. » Ch'est vrai, on fout pon ches quiens dehors, on va pon foute ches gins, mais j' leu ai r'commandé d' pon aller fournaguer dins l' bout de m' pâture, parce que ch'est min parc à moutons. Et min bélier, il est pon pratique, j' leu ai dit. Si min bélier, i vot qu'on va fournaguer à l'intour ed ses berbis, i arcule ed 20 mètes, i gratte el terre avec ses pattes, i baisse el tête, i fait del funquée avec sin nez, et i fonce. Si vous l'avez dins les loupes, on vous artreuve in haut de ches peupliers. Alors, i nous ont promis de n' pon y aller, bref, on n' va pon faire el branle-bas. Non, j' dis, j'ai même arcédé eune pognie d'œufs. Ouais, des œufs qu'Élise all' avot pon vindus au marché. Pis, attintion, pon des œufs d' pouillette, hein, des peinets. Alors, is étotent fin contints, à part el beau-fils. Ouais, j'ai su que ch'étot l' beau-fils après, parce que ch'étot l'homme del femme du jeune ménage. Et pis, ch'est li qui l'ouvrot tout l' temps, on intindot qu' li, et cetera. Alors, i m' dit : « C'est honteux, du producteur au consommeur, 40 centimes pour un œuf. » Alors là, l' rage m'a monté. J'ai dit : « Disez un peu, jeune homme, si qu' vous s'rez eune glaine, vous, est-ce que cha vous plairot d' vous artourner l' pont arrière avec des peinets parels tous les jours pour 40 centimes ? » Déclaqué qu'il a été. Même que, j' vous dirai miux que cha, grand-mère, all' a v'nu quère eune pintée d' lait, Élise all' avot dit qu'all' pouvot v'nir quère eune pintée d' lait. Alors, all' dit : « Monsieur Tit Louis, vous avez bien fait de li arcoler sin clapet à ch'ti-lal. Il est bon à tout, il est propre à rien, c'est pas parce que c'est mon beau-fils, mais... » J' dis : « Madame, là, j' vous arrête. V'nez pon ichi nous dire du mal de vot' beau-fils. Parce que moi aussi, j'ai eune belle-mère. » Attindez, ch'est pon fini. Eh ben, l' mienne, ed belle-mère, all' n' peut pas m' sintir. Mais mi, j' l'arnifle à 15 pas. Ah, all' dit, non, ch'est pas cha, monsieur Tit Louis, mais vous savez, il a tout vu, il sait tout faire, malgré que, d'après ma fille, au point de vue pour... eh ben, i casse pas quate pattes à un canard. J' dis, au point de vue pour quoi, non, madame ? J' voyos bien qu' grand-mère, all' étot imbêtée pour m' dire que sin biau-fiu, il étot pas capable ed biau-fiuter. Ben, mi, j' trouve que ch'est pas la peine de s' mette biau-fiu si on n' biau-fiute pas. Voilà de ch' que j' dis. Comme j' dis à grand-mère, j' dis, si cha n'est à ch' point-là, i faut aller vir l' médecin. Grand-mère, all' dit, n'n avons vu 10. J' dis, qu'est-ce qu'is vous ont dit ? Is ont dit qu'os étimes pon là d' bercher. Alors là, j' n' vos pus, parce que mi, min béyé, cha s'a produit eune fos qu'i voulot pus béyer. Alors un béyé qui n' bèle pon, ch'est pon la peine de s' mette béyé, puisque les berbies, i brèyottent. Alors, j'ai fait v'nir el vétérinaire. J'étos prêt à l'abatte. J'étos prêt à abatte min béyé parce qu'i béyot pon. Vous, vous pouvez pon abatte vo biau-fiu parce qu'i biau-fiute pon. Alors, j'ai fait v'nir el vétérinaire. I m'a donné eune boîte ed 12 pilules pour béyer. Et i m'a dit, donnez-li cha à vo béyé, arrivé à l' moitié del boîte, i va béyer. Alors, comme j' dis à grand-mère, croyez-me, madame, à l' première pilule, min béyé... Attindez. Il a même béyé tout l' quartier. Il a jusqu'à béyé les glanes à grand-mère Sarriette. Mi-même, j'osos pus sortir. Alors, j' dis, écoutez, j' vas faire un marché avec vous. I m'in reste cor, d' chés pilules. Dijez-le pon. Quoi, ch'est vrai ? Dijez-le pon à Élise, mais j' vas vous in donner trois, quate. Vous mettrez eune pilule ed béyé à vo biau-fiu dins sin café au soir avant d'aller au lit. All' dit, i boit jamais d' café. Ben, j' dis, mettez-li dins s' bière. Et vous allez voir qu'i va biau-fiuter dare-dare. Alors, v'là grand-mère partie avec les pilules. All' arvient, pis all' dit, mais i va s'in aperchevoir. J' dis, non, non, madame, cha n'a pas d' goût. Alors, v'là grand-mère partie, all' arvient, all' dit, commint qu' vous savez que cha n'a pas d' goût ? J'ai été obligé d' dire à grand-mère que j'avos essayé. Mais pus jamais, hein. Ah, j'arcommincherai pus, j'étos pus maîte ed mi-même. Et j' pouvos pas approcher eune garnoule dins l' village quand j' montos à vélo. Alors, v'là donc grand-mère partie avec les pilules. Et l' lendemain matin à 9 heures, v'là Élise qu'all' part au moude avec sin siau. Ej dis, attinds, j' vas aller avec ti. Ben, all' dit, pour quoi faire ? Ej dis, j'ai mes raisons. Ben, all' dit, ch'est bin l' première fos qu' te viens au moude avec mi. Qu'est-ce que te vas faire ? Te vas saquer d'sus l' pis ou bin te vas tenir l' siau ? Ej dis, te vas m'obéir, viens, et j' t'accompagne. All' m' dit, commint qu' cha s' fait qu' te rases les murs comme cha ? Ch'est vrai, mais ch'étot pon rassurant, hein. Os riez, mais on n' sait jamais de ch' qui s' passe dins l' tête de chés gins-là. Alors, nous v'là partis. Élise, all' rintre dins l'étable, mi j'arferme el porte, j'arferme el deuxième portillon, j'argarde par el trève. Élise, all' dit, qu'est-ce que te miles ? J' dis, ti, tais-te et mouds. Alors, all' a pus osé rien dire. V'là, tout d'un coup, par el trève, que j' vos l' porte de l' caravane qu'all' s'ouve. Ej dis, guette bin ichi. Si ch'est l' biau-fiu, dins 3 minutes, il est dins l' poirier. Eh bin, v'là qu'i sort. Affalé. Pas pus énervé que l' velle. Ej dis, vinguette, ch'ti-là, i va li falloir tout l' boîte. Quand grand-mère all' a v'nu dins l' journée à l' mason, ej li dis, mais vous y avez pon donné, non ? Bin, all' dit, si, pourquoi ? Bin, j' dis, j' viens de l' vir, il est affalé. All' dit, vous parlez de l' pilule pour béyer ? Bin, j' dis, oui. All' dit, j' l'ai pon donné à li. All' avot donné l' pilule ed béyé à grand-père. Un homme du troisième âge. Un coup à l' faire crever. Bin, all' dit, bin non, il est pon là d' crever, vous savez qu' cha li a ardonné eune rude vigueur. Ah, vous voyez, regardez, il est là-bas dins l' bout del pâture. V'là que j'argarde, grand-père, i filot à quate pattes comme un liève. Ej dis, qu'est-ce que ch'est qu' ch' capiau qu'il a mis su s' tête, il est dev'nu fou ? Ah, all' dit, non, ch'est pon un capiau, ch'est un casque ed soldat qu'il a trouvé dins l' watergang, et j' vous jure qu'il y va. Bin, j' dis, edoù ? All' dit, vous devinez pon ? Bin, j' dis, non. All' dit, il est parti attaquer el béyé.